माँ, नींबू पानी बनाया था। पाणी सै यो? हैं? निरा नूण नूण ठोक राख्या इसमें। के बात, चीनी कोन्या थी के थारे? ना माँ, मैंने देखा था, ठीक था सारा कुछ। अच्छा, फिर मेरा दिमाग खराब हो रह्या, अक मन्ने क्यांहे का ज्ञान ही कोनी? माँ, नींबू पानी तो है, और तम बड़ी हो, अगर इसमें कोई कमी थी तो बता देती। मैंने नू थोड़ी कही कि तमने ज्ञान कोनी। अच्छा, मेरे स्यामी जबान लड़ावे के? आज तक इतना बड़ा परिवार है, किसे की हिम्मत कोनी होई अक मेरे स्यामी बोले। अर तू मेरे छोरा के ब्याही आरी है, नू समझ ले, इस घर में तेरी के हैसियत है, उसे हिसाब तै काम करया कर। ये जबान ना काट ल्यूंगी नहीं तो। माँ, मैं जबान कोनी लड़ाती, बस मैं नू ही तो कहूँ कि अगर कोई कमी थी तो मेरे ते बता देती, मैं दोबारा बना देती। अच्छा, दोबारा बना ल्यांदी, फिर एक बार सही कोनी बणे काम? हैं? तेरी माँ ने किमे सिखाया कोनी? माँ, इसमें माँ तक जाने की कौन सी बात है? अच्छा, तेरी माँ पे बात आई तो बहुत झुंझल आई। हैं? मैं भी माँ सूं इस घर की, फिर तू तो समझ जाए कोनी। माँ, कुणबा ना गिनावे, कुणबा मेरे भी बहुत बड़ा है। मैं जितनी नीचे खींच रही हूँ, उतनी तू सर पे चढ़े जा रही है। रोटी खानी है तो खा ले, ना तो रास्ता नाप अपना, भतेरी हो ली। अच्छा, मेरा घर है और तू रास्ता नपवाओगी मने? मैं किते ना जां, अड़े रहूंगी। तो ढंग ते रहवेगी माँ, अड़े रहवेगी तो। तू सिखाओगी मने ढंग ते रहणा अक बेढंग ते रहणा? मेरी बात सुण, काम है ना सुथरी ढाल कर लिया कर, जै तन्ने टूक खाणे तो। मैं सुथरी ढाल ही करूँ काम माँ, लेकिन तेरे पसंद कोनी आता, इसमें मेरी कोई गलती ना है। तो काम सुथरे करया कर ना, पसंद आ जा। मैं काम सारे सुथरे ही करूँ, लेकिन तेरी आदत हो रही है हर काम में नुक्स निकालने की। मेरे पे कोनी उठे तेरे इतने नखरे। अच्छा, फिर ना सुनी जांदी तो तेरा बाप का घरां रह रे, ब्याह करवाणा जरूरी थोड़ी था। अड़े तो काम भी करणा पड़ेगा अर सुननी भी पड़ेगी। माँ, हक की बात सुनी जाया करे, यूं ना कि तू किसी भी बात पे कुछ भी बोलेगी और मैं सुनती रहूंगी। मेरा दिमाग खराब हो रह्या, बेकाम ना भौंकूंगी मैं? दिमाग ही खराब हो रहा है माँ तेरा। तू चली जा, नहीं तो तेरा मारूंगी ना थप्पड़, धरती चाटेगी। यो ही कर सके, और तो किमे आवे ना है। ले, तेरा आण ते पहले सारा काम है ना, तू करके जाया करदी के, हैं? अर तेरा बाप नौकर छोड़ राखे थे अड़े? मेरा बाप क्यों नौकर छोड़ेगा माँ? बात तो किमे इसी ए कहण लाग री सै, यो सारा ढूंढ मन्नै संभाळ राख्या था। माँ, बात बात पे ना मेरे माँ और बाबू तक ना पहुंचे। तू पूछा होया ठीक सै, काम करे कोनी अड़े, जबान एक घड़ी कैंची की ढाल चालण लाग रही है, काट ल्यूंगी किसे दिन इसने। चलवावे माँ तू, पर यो तो नू ही चलेगी। कोन्या चलेगी? रुक तू। ठीक सै। ठीक सै, जाके किमे काम कर ले सै तो। सब दिन बैठे रहण का, बस सवेरे नहा धो के उड़े बैठ जाएगी एसी में। के बात, तेरे बाप ने दिया था? मेरा बाप तो देवे था, जब तो तम सारे नाट गए, जब तो तम नू कहवे थे कि हमें तो छोरी छोरी चाहिए। और रहने दे माँ, तेरे ते माथा मारण का कोई फायदा ना है। आने दे तेरे बेटे ने, उसे ते बात करूंगी आज मैं। भतेरी हो ली तेरी। ए तू जा ने, कर लिए बात। मैं तो बेटा जा का ही मंत्र रही हूँ। लागा सै। छिपकली सी, कितनी बोला सै, सिर में दर्द कर दिया। ओह, ले, दूध में पत्ती गेर के पीऊंगी, पड़न दे, अब किया तक। ओह, सुणे के, पाणी पुणी ल्या दे यार। अपनी माँ पे मंगा लो। के बात होगी, भुंडा मुंह क्यां कर रही है? भुंडा मुंह भी ना करूं? तो किमे बात भी हुई होगी? जाके अपनी माँ ते पूछो पहले। माँ, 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 के कर दिया आज माँ ने? जीना हराम कर रखा है। फिर के बात होगी, बूढ़ी लुगाई सै, कह दिया तो सुन लिया कर, छोटा बाप की थोड़ी होवे है। सुन लूं मैं, लेकिन सुनन की बात होनी चाहिए। वह कुछ भी कहे जाएगी और मैं नीची नाड़ करके सुने जाऊंगी? हद होया करे, पानी सर के ऊपर ते जा लिया बिल्कुल। के होया यार, ऑफिस में ते आऊं, आंदे ए थारी टैं टैं पैं पैं शुरू। ठीक है, मेरी बात सुन, घर कूकर बस्या करे, एक जना फालतू बोल ले, एक जना नीचे खैंच ले। अर वा बूढ़ी लुगाई सै, उसकी शर्म कर ले तू। कद लग नीची खींचूं? सब्जी बनाऊं, उसमें नमक तेज, चाय बनाऊं, उसमें चीनी कम। आज नींबू पानी बना के दिया, फेंक के मारा गिलास। नू भी तो कह सकती, बेटा इसमें चीनी कम है, दोबारा बना के दे दे। तो फिर माँ ते ही बूझ लिया कर, के गेरणा है, के ना गेरणा है। अर तू माँ ने दो रगड़ी कर लिया कर। हर बात में मेरे माँ बाप तक जावे माँ। कद लग बर्दाश्त करूं? अरे कह दिया करें बड्डे बुड्ढे माँ बाप भी। नू नी हुआ करे तो। इतनी मैं कोनी सुनूं, बहुत सुन ली मैंने। अच्छा तो घणी गरम ना हो, समझा दूंगा माँ ने, कर लेंगे बात। समझा दियो दाऊं। ठीक सै, इब ल्या दे किमे खाण पीण का। जब लाऊंगी खाने तो, जब अपनी माँ ने समझा देगा दाऊं। जो मैं बना के दूंगी वो खाना पड़ेगा। किसी चीज में कमी है, मेरे ते आराम ते कहवे कि बेटा ये चीज में कमी है, मैं दोबारा बना के दूंगी। क्यों चिक चिक बाजी करण लाग रही है? सारा दिन तो ऑफिस में वो माथा खा ले है, आड़े आके तम दोनों कोनी टिकदी। मर तो मेरी आगी, रोटियां ताहीं कलेश हो जा है। अपनी माँ ने समझा दियो श्याणा, बना के लाऊं। जा। शर्म कोनी आवे। चली जा, दांदरे पाड़े न्यारे। इन पड़ोसियां ने भी जमा छाती फूक राखी। देखिए, ये डोरी डारी कड़े गेर राखी सै, कदे करंट ना मार दे। क्यों छेड़े है इनै, करंट लाग ज्यागा। तो ये अड़े क्यों गेर रखी सै? ठीक सै, ले जा रहे हैं, उनका भी काम चल रहा है। हाँ, तू सबके भले साथी जाया करे। ठीक सै, मैं नू कहूं था। हाँ, बोल। क्यूँ उसके लिए चिकचिक बाजी करया करे है? साल भर सारा होया उसनै आई नै। अरे तो मन्नै के कह दिया इसा? इब काम की भी ना कहूँ के? काम की कह दे, आराम तै कह दिया कर, बणा देगी, दोबारा बणा देगी। अच्छा, मेरा तो बोल ए इसा सै, जीभ नै कड़ै कटवाऊँ इब? मन्नै तो बेरा सै तेरा बोल इसा है, उसनै तो कोनी बेरा। नए नए बाळक सैं, थोड़े नए, उन्नै प्यार तै बोलैगी ना तो दाऊँ रहेंगे, नहीं उसकी जुबान खुल गी, फेर तन्नै गाळ बकैगी, फेर वो ए कोतक बण जांगे। अच्छा, वा मन्नै गाळ बकैगी, तू उसनै कोनी समझा सकै अक माँ का तो बोल इसा है, कह्योड़ा काम दाऊँ कर दिया करे? मैं किस किस नै समझाऊँ? मेरी समझाई तू मान्नै सै, वा मान्नैगी? लुगाई जात होवै ए नू सै, आदमी तो बीच बिचाळा फंस जा सै। अच्छा बेटा, एक बात बता, मैं तो लुगाई सूँ अर पाळ पोस कै ओड ओड कर दिए थम। मन्नै तो कदे किमे कोनी कही, तेरा बाप कोनी था सिर पै, कदे शिकायत ना करी किसे तै। अर इब मैं भुंडी लागण लाग गी थमनै, अर लागूँ ए गी। माँ, तू नू ना करया कर। मैं तो अपणे फर्ज निभाण लाग रहा हूँ। मैं तो मानूँ हूँ माँ, तन्नै राखण लाग रहा, सारे काम करण लाग रहा। मैं ऑफिस में जाया पाछै, पीछै तम के करो, मन्नै के बेरा? मेरा तो समझाण का ही फर्ज होगा। हाँ, तू मन्नै समझा दे, बहू पर नू ना कहिए किमे भी। अर बेरा के बोली? नू बोली, "ना रहणा तो रास्ता नाप ले।" चली जाऊँगी, मेरी ए तो रोटी दूभर हो रही हो तो थमनै। माँ, तेरी रोटी दूभर कोनी हो रही। एक बात बता, बेट्याँ नै माँ कदे बोझ लाग्या करे के? मैं तो खाली इतना समझाऊँ हूँ, जिस तरह प्यार तै तू हमनै समझावै है ना, नुए उसनै समझा दे, मान जागी। मेरा तो उसनै बोल भी अच्छा ना लागै, क्यूकर समझा द्यूँ उसनै, हैं? बेटी बेटी करके पागल होई रहूँ सूँ, फिर भी बेरा कोनी, मैं ही भुंडी लागण लाग गी। बेरा कोनी माँ, तम नहीं मानोगे ना, मैं बीच बिचाळा फंस गया, मेरा घर उजड़ेगा, वा नू कह सै मैं तो तलाक दे के जाऊँगी। इब बता। अर तन्नै बेरा है, आजकल आळी लुगाइयाँ का, कोर्ट का रास्ता तो भिड़दिए दीखै सै उन्नै। हाँ, और आवै ए के सै, बस अड़ै बोल्या करै, माँ बाप की सीख सै। कोर्ट में चली जागी, अर जागी तो चली जागी, मैं ना डरूँ क्यां तै भी, नू तो मैं मरे जाऊँगी घुट घुट के ना जमा। थारे आगै माथा मारण का कोए फायदा कोनी। मैं चाचा नै बुलाऊँ हूँ एक बार, चाचा बात करेगा थारे तै। मेरी के मानो? वो के बात करेगा? बुलावैगा उसनै, अर बुला ले, मेरे में के कमी है बता। और इन पड़ोसियाँ नै भी मैं देखूँगी, देख कितनी डोरी तोड़े टांग राखी सै, खामखां नै चिप के मर जाऊँ, किसे का के बिगड़ै है? के बात है? क्यूँ फोन पे फोन करण लाग रही है? फेर फोन करे तन्नै खाली। अरे तो आड़ै मन्नै के बेरा के काम हो? तो काम हो तो मैं तो घर नै ए आऊँ था, मन्नै के ऑस्ट्रेलिया जाणा था? घर नै तो आवै था, पर एक बार फोन ठा के नू पूछ लेता किमे काम सै के ना सै। इस हिसाब तै तो तू मरवा दे रे, जै किमे हारी बीमारी हो रही हो तो घर में। तै तो इस तरां करै है जणू रिश्ता आळे आ रहे थे अर मैं था कोनी छोरा के। उल्टी बात करेगी हरदम। रिश्ता तो पाछै कर लिए, जो रिश्ते बण रहे हैं अर बिगड़ण लाग रहे हैं, पहले एक बार उन्नै देख ले। तो इब के बिल्ली छींक गई, के हो गया इब? बिल्ली छींक गई, यू माँ का बेरा ना के हो रया है, या ए कोनी टिकती, आज फिर उड़ै खुंड बजा राख्या है। अर चाचा आया था, कहवै था विक्की नै लेके जाऊँगा, पर तेरा कोई ठिकाणा ही कोनी पावै, ना फोन ठावै। सही करी मन्नै फोन कोनी ठाया, नहीं तो बेरा नी फिर माँ का स्वभाव होगा, मैं उठ जाऊँगा, किमे कहूँगा, फिर मन्नै खाण नै आवैगी। इससे बढ़िया तो उरै सही सूँ मैं। फिर चार दिन होए हैं उसनै आई नै, अर रोज चैं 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 चैं, के अच्छी बात सै? क्यूँ खामखां नै घर बर्बाद करै उनका? अरे तो फिर मेरी कौण मानेगा? जब उसकी ही कोनी मानती तो मैं किस खेत की मूळी हूँ यार? उल्टी बात करण लाग रही। अपणा घर भला, इस तै भला कुछ कोनी। हाँ, पल्ला झाड़ी जाओ बस, और तो कोई काम सही कोनी। पल्ला झाड़ण की के बात सै? सारी ले दे के मेरे ऊपर बात गेर दे है। नू तो देखै कोनी, आदमी गलत कहण लाग रहा है, सही कहण लाग रहा है। ए के, चुप बैठगे, चाचा बतळा ल्यो के सै। हाँ भाभी, बता के मन में सै तेरे। मेरे के मन में होती? तो तेरे मन में है, जिद तो जुलूस लिकड़ण लाग रहया। क्यूँ? मन्नै के जुलूस काढ़ दिया न्यारा ए? देख भाभी, गाम में तै बाळक तन्नै शहर में लियाए, शहर का माहौल किसा हो, उस हिसाब तै रह, गाम की दूसरी बात थी। तो मैं के इनकै सींग मारूँ सूँ, सुथरी ढाळे रहूँ सूँ। सींग मारै जिद ए तो, मेरे धोरै फोन करै नहीं, क्यां नै मैं आऊँ था? हाँ। ठाली सै इतनी। इसे तो ठाली ए सैं, अर इसा ठाली सै तू, मुँह ठा के आ गया। मैं बताऊँ चाचा, असली बात के है, मेरी माँ कै तो हो जा कब्जी, अर जब ती लड़ाई नहीं मचा ले ना, इतणै पेट साफ होवै कोनी मेरी माँ का। सही कहै बेटा, या तेरी माँ की बाण सै नै, या छुट्टै कोनी। नू कहा करैं, बाण आळे की बाण ना छुट्टै, चाहे कितने वेद पढ़ा ले, अर तिरिया अपणी ना होती, चाहे कितने लाड लड़ा ले। तेरी माँ नै कितनी ए भुळा लिए, पर जागी उड़ै। तू लड़ाई सुलझाण आया अक और दूणी करवाण आया सै आड़ै? भाभी, मैं दूणी कोनी करवाण आया, मैं तन्नै समझा सकूँ, बाळकां तै के कहूँ, बाळकां मैं कोए कमी कोनी। देख, कमी अगर आपणे मैं हो ना तो आपनै ही बदलणा जरूरी है। मेरे में के कमी सै? ये ढूंढ न्यूए बसा दिया मन्नै? अरे, ढूंढ तो बसा दिया, भोत अच्छी बात है, पर इब न्यू चाहूँ हूँ कि मेरे भाई नै गाळ ना दुवाओ तम। देख चाचा, गाळ तो हमनै ही भतेरी दे लेवै, लेकिन बिना बात की सुणी कोनी जावै। माँ हर बात पे, हर बात पे कुछ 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 बोलती रहवै। कद लग बर्दाश्त करें, आप ही बताओ। देख ल्यो, इसकी जबान कितनी टूट रही है। जब थारे आगै इतनी बोलै है, तो सोचो, मेरे आगै कितनी बोलती होगी या। भाभी, इब तू हद पार करेगी तो कोए कोनी सुणै, तेरी औलाद ए कोनी सुणै। अर या तो बिराणी जाई है, बोल्लैगी जब पाणी सिर के ऊपर कू फिरेगा। सिर के ऊपर फिरण नै मन्नै के कर दिया इसा न्यारा ए? देख भाभी, तू मन्नै दबाण की कोशिश ना कर, सहम बोल के, गाम कोनी यो, शहर सै, अर तमाशा ना बणाओ छोरयां का। मैं तो किमे तमाशा ना बणांदी, फिर या जरूर बणाण लाग रही सै। के बणा दिया भाभी? तन्नै कितनी ए कह द्यां हम, पर तेरे समझ में कोनी आवै। उस बडले कै रहया करदी ना, उड़ै लठ बजाए राखदी, इस छोटले कै आ के पड़ गी, आड़ै वा ए कहाणी तेरी। फिर के? छोरे माँ तो हर बात पे लठ बजावै, हर बात पे, छोटी छोटी बात पे रोज तमाशा दिखावै माँ तो। अर उड़ै कोए साल तो काढ़ दिए थे, आड़ै साल भर कोनी होया चाचा, देख ले, रोज पंचायत आई खड़ी हो जा, तन्नै और दुखी करां हम तो। कितना ए अच्छा खाना बणा के दे दो, कितनी अच्छी चाय बणा के दे दो, हर चीज में नुक्स निकालै माँ। कद लग बर्दाश्त करूँ? और जणू ए, रहण दे। चाचा, तो है ना, मैं किमे कर जाऊँगा, फिर देख ले सारयां नै धरती भीड़ी हो जागी। क्यूँ मेरा घर उजड़वाओ? एक काम कर ले, मेरी माँ नै मेरला भाई धोरै छोड़ दे। तो यो क्यां छोड़ देगा? मैं आप्पे चली जाऊँगी। छोरा मेरा जाम राख्या सै, वो भी ऊपर तू म्हारा भी किमे लागदा होगा, तू भी म्हारी किमे लागदी होगी, इन बाळकां किमे लागदा हो, जिद ए आऊँगा, म्हारे तै सर ना रही। मैं कोए सर ना रही ना। ए भाभी, हद सै तेरी तो। इन बाळकां नै तो कहवै कोनी, मेरे ए सिर पर चढ़ता आवै सै। लठ बजवाण आया था के अड़ै? मन्नै क्यां के लठ बजवा दिए, हद कर दी भाभी तन्नै भी। मैं तो सुलझाण आया था, मखा बाळकां का रोळा, समझा द्यांगे, भाभी किमे म्हारा कह्या सुण्या मान लेगी, पर क्यां नै, तू उल्टा ए मन्नै सुणाण लागी। अगर मैं बीच में नी आऊँ ना तो आपसरी में मर जाएँ कट कट कै। ना माँ, समझ जा तो सारा ना खेल सै। कोनी समझै तेरी माँ, पूरी उमर काट दी, म्हारा भाई डांडा करके मर ग्या, उसे का कोनी मानी इसने कदे, तेरी दादी कै लठ दे राखदी, जिदे कोनी समझी या, इब के समझेगी। ओहो, देख, तू तो घर में है ना, दूणे छेड़े छेड़न आया सै। कोई छेड़े छेड़न कोनी आंदा माँ, सारे समझाणा है, लेकिन तेरे दिमाग में ना बड़ती, ठीक सै? तू उड़े रह ले, अपना पार कोनी बसै, ठीक सै? या बात सै। तो भाई मन्नै कह देंदा, उड़े चली जा माँ। जिद तो बोल्या ना, तेरी दो रोटी के दूभर सैं, न्यू सै जरूरी था यो भी बुलाणा, मैं चली जांदी। मैं तो घर ते फालतू हूँ, जिदे जाऊँ हूँ, मन्नै तो काम कोनी। अरे मन्नै दूभर ना है रोटी, रोटी तो मैं इब्बी दे दूंगा, जब तू सुख शांति तै रहवै तो। कोनी टूक उतरे इसके तळै घेटी ते, बिना लड़ाई करे टूक तळै कोन्या जा इसके। आई समझ में? हाजमा करणा जरूरी हो इसने, अर वो हाजमा इसका हो कोनी। तेरे तो रोज सिर फोड़्या करदी जणू। ए, तू तो मानना कोनी माँ, अगली तो न्यू हमारा तलाक दे के जांदी रहेंगी, बता क्यूकर डाट ली उसने। ले बोल, उजाड़ दी इसका भी। मैं किसे का ढूंढ ना उजाड़ू। तेरा ए दुख सै ना, मैं चली जाऊंगी। मैं तेरे आगे हाथ जोड़ूं सूं, तेरे पाँ पकड़ ल्यूं, कहो तो मेरी या ना, तेरे पाँव में धर कि मैं दूंगा। जरूरत ना। ठीक है, बस लेण दे इनका ढूंढ। तो बसा लेंगे, मेरा दुख सै ना, मैं चली जाऊंगी। घर में बड़ी बड़ी न्यू आया करैं अक समझाओ बाळकां नै, लेकिन ना, माँ तो दूणी सिर पर चढ़ी जा। बाळक तो बोलेंगे श्यामी, कितने के दिन चुप रहेंगे। अर चाचा तो हमने बुला राख्या है, जिद बोलां सैं चाचा आगे, जब चाचा आगे शिकायत नी करांगे तो किस आगे करांगे? परिवार में बड्डा तो एक बच रह्या है यो, यो तो फैसले करेगा ही बे। भाई, तेरी माँ कोनी समझणी चीजां नै, के परिवार हो है। अरे इसने न्यू ए कोन्या दिखदा, तू किस जगह बैठी है, के सोसाइटी सै आड़ै, कौण आदमी रहवैं तेरे अड़ोस पड़ोस में, या हर किसे के लपाड़ा मारण की कोशिश कर्या करै। न्यू ए तो गाम में खुंड बाज्या करदा अर न्यू ए आड़ै। अर माँ अगर खुद समझ जावे ना, तो जरूरत ना पड़े चाचा ने बुलाने की। ए बेटी, तू भी ना बोले, ठीक सै, कोई बात कोनी, तू उड़े चाल, विक्की कनै रह जी, चाल। चालूं सूं मैं, के आड़ै गाडूं सूं। ठा ले वो तेरा संदूकड़ा, पेटली तेरी लोह आली। अर तू पहुँचा दी रे मोटरसाइकिल पर। हाँ, मैं ले जाऊँ इसने मोटरसाइकिल बिठा के। चाल, आऊँ सूं मैं। ठीक सै। चल, मोटरसाइकिल खड़ा कर। कोई बात ना, थोड़े दिन काट देगी। कितनी क उम्र रह रही सै बेटा? उम्र तो कोनी रह रही चाचा, लेकिन ये काश है ना, मैं इब ड्यूटी बताऊं, सारे दिन न्यू ए कौतक बाज जाए। पहले तो देख, दिराणी जिठाणियां के रोळे माच्या करदे, लेकिन आजकाल तो ये सासू बहुआं के माचण लाग गे, इनके बीच में कोनी बोल्या जा छोरां पै। कोनी बोल्या जा बेटा, मन्ने बेरा, तू दोनों बुआ तेरी तो कुवाड़ के मांह आंगली आ रही है। तू कोनी कह सकदा कि मैं भी, ना किलकी मार सकदा अर ना बोल सकदा। कि भैया, मेरा भरोसा रही है, इसकी नी मानूं तो मर ग्या, माँ की नी मानूं तो मर ग्या, बता मैं। ठीक सै बेटा, समझावांगे। इतने पाँच चार महीने उड़ै काट दे भी, बाकी टिकट कोनी आ। ये भी वो तो चारा भी के है, न्यू है पाँच छह महीने नुन्नै काट दे, पाँच छह महीने आड़ै काट दे, न्यू टेम कट जागा। भाई, इसकी बाण है, या इब छूटै कोनी। कितना ए समझा लिए तू, या लकड़ियां में जाके छूट सकै सै, और कोनी बदलै के। ना ले, हम तो न्यू सोच लेंगे, बुड्ढा माणस सै, बालक बरगा दिमाग हो जाया करै कई बार। पर लेकिन वो हाथ धो ले ना, चाचा जब बुलाणा पड़ेगा, घणा तो यो है। सही काम चल जाएगा, ये तो सुख सै। ओ तेरी, किसका फोन आ गया? हेलो। राम राम भाई। राम राम भाई। और ठीक सो? हाँ, बढ़िया ही, ठीक सै तू? मैं तो ठीक सूं भाई। सुना। वो कहूँ था, माँ आवै तार धोरे, आड़ै तो रोळा मचाया के ने। के बात, इब के हो गया यार? करड़ा ए काम सै भाई, माँ का भी, मजाक नहीं है भाई। क्या होगा भाई, तमने तो बेरा है। कौतक बाज रहा था, चाचा बुलाया था, फिर मखा चाचा तू ले जा भाई, इधर छोड़ दिए, थोड़े दिन उड़ै रह लेगी, थोड़ा शांति हमने मिल जाएगी। चाचा ने समझाई कोनी के फिर बिठा कै? कितनीक समझाओ, तन्नै के बेरा कोनी भाई, समझ में के आवै माँ के। समझ में तो कोनी आवे, तो कसम खा रखी है। मैं कह कह कै बावळा हो लिया, मेरी ही कोनी समझती कदे। अरे भाई, तार धोरे तो दो एक साल काट दे है, मेरे तो छह महीना में नासां में लठ दे दिया। इब चाचा लेके आवै के उरे? हाँ, चाचा लेके आवै भाई, संभाल लियो अपने, देख लियो के करोगे। ठीक सै भाई। ठीक। आगे के? आने के ऑस्ट्रेलिया का नींबू तोड़ूं था। तोड़ लिए? के तोड़ लिए? दो नींबू तोड़े थे, फोन आ गया उनका फिर। किनका? हितेश का। के कहवै था? के कहवै था? न्यू कहे माँ आवै, चाचा लेके आवे। माँ आवे है? फिर तू नाट्या कोनी? यार, किसी बात करै, नाट किस तरह दिऊंगा? उल्टी बात करण लाग री। न्यू कह द्यूं ना भेजै? तो उल्टी मैं कोनी करती, तन्नै बेरा है ना, पीछे सी के करके गई थी माँ। मन्नै सारा बेरा है, फिर के करां इब? घर ते लिकड़े बाद हितेश का फोन आया मेरे धोरे। चाचा ने बहुत समझाई है, पर किसे की मान्नै जब। तो तन्नै बेरा है ना, आज तक मेरी ही कोनी मानी। सारी जिंदगी होगी मन्नै तो समझाते, छोटा हूँ जब ते कहण लाग रहा हूँ, माँ मान ज्या, मान ज्या, मतना करा कर राड़। पर वाहे बात सै ना, जिसकी बुद्धि पत्थर पड़ जाए, उन्नै के समझाओ बार बार। तो फेर वो रहा पाछो वही लड़ाई झगड़े। अर इब तो छोरा भी बड्डा हो रह्या है, जब तो चलो वो छोटा था, इबे वो सारी समझण लाग ग्या। मनीता, अगर एक आदमी नकटा हो जा ना, तो उसके गेल सारे नकटे नी होया करे। तन्नै कुछ कोनी करना, माँ तेरे तै किम्मे भी कहो ना, चाहे गाली बको, तै चुपचाप सुण लिए बस, बाकी मैं अपणा आप देख लूंगा बाद में। मैं तो पीछे सी भी कुछ ना कह्या करती, पर छोरा बड्डा हो रह्या है, तन्नै बेरा है, रोज की कड्या उसनै सुहाती कोनी, फेर वो श्यामी बोल्लैगा, फेर वो ही खड्या बड़दंग बजाओगी। छोरा की टेंशन ना ले तू, उन्नै मैं अपणा आप समझा दूंगा। पढ़्या लिख्या वो, उन्नै बेरा बड़ा का आगे किस तरह बोलणा, छोटा का आगे किस तरह बोलणा है। वो पढ़्या लिख्या है, जदे तो उसका बर्दाश्त कोनी होती। अणपढ़ तो च्या च्या करी जावा, प्या प्या करी जावा, उन्नै कोई फर्क ही कोनी पड़ता। वो तो इस कान तै ले कै उन तै सुन लेंगे। ये बाहर रहे हैं, इन्नै शांति का माहौल चाहिए है, समझ गया? अर जब घर में प्या प्या होण लाग ज्या, तो बाळक का ना बर्दाश्त होया करे। तो इब के करूं फिर? सिर फोड़ ल्यां एक दूसरा का? मैं तो किम्मे ना कहंदी, मैं तो सिर्फ न्यू कहूं, छोरा नै दाऊं सुथरी ढाल समझा दिए। तड़का कदे फिर कुतका बाजैं अर आड़े लोग तमाशा देखैं, फिर या झोला ठा की चाल दी बणे। कोए किम्मे कोनी करै, इब ठीक सै, आओगी ना, इब चाचा समझा के ल्याया है, बाकी और आओगी जब एक बार और बात कर लेंगे, ठीक है ना? ज्यादा उन बातां ना बांध्या नी करा, छोड़ दिया करा उसनै। मैं ले बांधती कोनी, चाचा भी आड़े ही रह्या करता, अर समझा के भी देख ली थी चाचा नै। यार, तू मन्नै एक बात बता, इब अगर आपां, माँ एक बात बोलेगी, उसके दो जवाब देवांगे ना, तो तन्नै बेरा वा तीन त्यार राखेगी फिर। अर वा एक बोल ले, दो बोल ले, तीन बोल ले, कितनी बार बोल लेण दे, चुप रवांगे, देखांगे कितनी देर बोल लेगी फिर। ठीक सै, फेर तो तू ए देखिए। नींबू पाणी बणाणा इनका, किधर का बैठ जाए ना। ठीक है। जल्दी बना लिए रे। ओह, एक बात बताऊं भाभी, देख, हाथ जोड़ूं सूं तेरा आगे, इज्जत राख दिए मेरी, क्योंकि यो छोरा समझा है, इतना टाइम आड़े काट दिया, उड़े थोड़ा फालतू टाइम काट दिया। अर इस लड़ाई तै मुंह फेर ले, 24 घंटे ए कढ़्या ना, कदी इसा गुल खिला दी, कुणसा पांव ऊपर नै कर ग्या ना, तो मुश्किल हो जाएगी तन्नै। हाँ, मन्नै मन्नै समझाई जा बस, उन बालकां नै किम्मे ना कहिए। उन बालकां नै के कहूं, वो तो बालक सैं, टाबर भाज जैंगे किम्मे कह भी द्यांगे तो, और तड़का वो अपणे श्यामी बोल गे ना, तो मुश्किल हो जैगी तन्नै। अच्छा, श्यामी भी वे बोल जाएंगे, गलती भी वे करें। ठीक सै भाभी, तू क्यों प्राण दे किसे नै, जीतण कोनी देवै किसे नै, आ जा आगै नै चाल। चल, काला मोला। कदे न कदे मेळे लागेंगे तेरे भी, भगवान कसम, देख लिए। हाँ, जिस तरह मेरे तो मेळे लगेंगे फिर। हाँ, अच्छे आदमियां के मेळे लाग्या करे। हाँ, अच्छे आदमी, हाँ। कसूते अच्छे आदमी हो ताम्ही। तू अच्छी, हे भगवान। मोड़ा मोड़ा, आगै नै चाल ले, अर जै किते गेर दी ना तो न्यू सोच ले तेरी सोड़ सी भर दूंगी। मैं तो न्यू ए सोचूं, भगवान कोई गाड्डी आके ठोक जाए ना तो शांति ही हो जाएगी। अच्छा, तू तो मन्नै मार के राजी है, फेर उड़ै टाळ कर देंदा ल्याण की, मैं तो बस में आ जांदी। रे बटेवणी, तन्नै मार के राजी कोनी मैं। तो? तन्नै तो मैं दिखूं ए दुश्मन सूं। तन्नै और कोई दुश्मन लगता ए कोनी, मैं दुश्मन दिखूं तन्नै। तो फिर सै, मेरा सब तै बड्डा दुश्मन तो तू हे सै। भाभी, मैं ना गाड्डी, मोटरसाइकिल ठोक दूंगा क्याहें में, देख ले। दुश्मन रे। कुर्रिया की सी मारूंगी। आड़े तार दे बेशक, बस आलां सरकारी घणी ए, उन में आ जांगी। हाँ, आ जाएगी तू, सरकारी तेरी खातर छोड़ राखी। बस जा ली, सांझ नै आओगी 5 बजे। फिर 5 बजे आली में आ ज्यां मैं तो, तेरे पर गेले आणे तै तो ठीक था। आ ली तै। गेला आणे ठीक था। ठीक सै, जितनी कह ले तै। आराम आराम तै चला जमा। हेले, बता दी सै, थोड़ी सी भी तेज घुमाई ना, तन्नै बेरा मन्नै डर लाग्गा है। ए भगवान, इस तै आराम तै और के चलाऊं? 20 की स्पीड चाल री है। फेर के हो ग्या? आराम तै गांव सुथरी ढाल तो पहुंच जावांगे। घंटे 2 लागेंगे पहुंचदी पहुंचदी। अगर तेरा तीन लाग जाओ, कोई आंट कोनी। चाले करगी भाभी तै भी। चाले करगी। फसमाना कर राख्या सारी बात। देखे नहीं इतनी बार में। आराम से चलाओ, देख ले, क्यों कर दी? के बिजली पड़गी? तन्नै कोनी गेरूं, मन्नै केस कोनी लगवाणा मेरे ऊपर ए तन्नै गेर की। भगवान, तू तो गेर के तो भतेरा राजी है, फेर न्यू ना मरूं। ए, मर ज्या ना तो पिंडा छूट ज्या। ना ना, मैं न्यू पूछूं, घर आ गया? घर तो आग्या। हाँ। या गड्डी किसकी खड़ी साइड है? मन्नै के बेरा, तेरे छोरां नै ले राखी होगी। हाँ, छोरां नै ले राखी होगी, जरूर पड़ोसियां की खड़ी पाओगी। इब मैं आगी, मैं खड़ी करवाऊंगी अड़े। तै तेरे पड़ोसी गाम में भी नी, अर आड़े भी नी, तेरे चलित्तर छूटैंगे कि नी, बंद होंगे कि नी? चुपचाला रह अड़े, फालतू नी बोलेगा। मैं तो थोड़ा मैं चुप रही, इसका मतलब यो कोनी कि मेरे मुंह में जबान ए कोन्या। तो तेरे तो जबान एक गाड्डी सै, तेरा तो मुंह आगै मैदान पड़्या, कितनी बोल सकै तू। हाँ, इतनी ए बोल। राम राम। राम राम। बस ठीक सै, ठीक सै। भीतर नै हो लो, ना आड़े तमाशा दिखाओ। आदत सै तेरी सासू की तो। चुप ए चाला। बढ़िया। चाय घूंट पीणी सै नै। बहुड़िया नै कह दूंगा, आप प्या देगी। अच्छा। चाह लाग गए हैं। तो चुपचाला रहिए। ये सारे देखण लाग लिए भाभी, चाल ले। क्यूं तमासा बणा रही है? चाह सै या? ये तो जमा ए मीठा ठोक देगी। अर के जमा ए दो दाणे चीनी के कोनी दिखाओ इसमें। क्यांहे का लक्षण कोनी। ताता पाणी पी ल्यो बस। के कमी थी इसमें? चीनी कोनी जमा ए। शुगर हो जाए, घणी चीनी ना पिया कर घोळ घोळ के। हे भगवान, काळे मुंह आळा, फिर तो मैं पाणी ए पी ल्यूंगी, के जरूरी चाह का नाम करवाणा। माँ, थोड़ी बहुत देर शांति भी रह लिया कर। आई ने तने दो मिनट कोनी हुई, उसे टाइम शुरू होगी। शांति नाम की चीज ए कोनी तेरी माँ कने। हाँ, उड़े रहूं ना तो वो सुणावे, अर आड़े आंदे ए तू शुरू हो ग्या। न्यू करो, घेटी में गुट्ठा दे द्यो मेरे, इसे मारी जामे थे के? न्यू ओढ़ जोड़ करे थे, अर इब आगी वे बन्नो कि मैं खाण ना देवें, ना पीण देवें ना, अर कह दे तो बस न्यू का सै हो जा है शुरू आंदी ए। थारे तो एक टिंगरी हो जा ना, कम तै कम दुख सुख में पूछे तो सही, आके तो खड़ी हो जा रै आड़े। टिंगरी बरगी है वा, उन्हें ढंग तै राखेगी तो। कोनी राखै, कोनी राखै, बटण ए कोनी इसका बंद होण का तो। चुप होणा सीख्या कोनी तेरी माँ नै, बोलणा बोलणा सीख राख्या अर स्यामला बोलण लाग जा तो उसनै खा जा कच्चे नै। मेरा मुंह कै ना चेपी ला द्यो, और चेपी का के वा तो उतर जागी, सीम दे सुई गेल। माँ, शांत हो जा, मैं बणा के ल्याऊं चाह दोबारा। शांत हो जा, और इसी ए शांत, बस बोलो ना, कह दे तो खाण नै हो सै। एक बात बताऊं, आंदे ए स्टार्ट होगी, चा पी ले, के बिजली पड़ी सै? फीकी पी ले, बाद में बणवा ले मीठी बणवाणी तने, हैं? आंदे साथ मांजणा मार दिया तने, शर्म कोनी आ भाभी थोड़ी बहुत? मन्ने इसी क्यां बात की शर्म, तेरे कोनी। मेरे कान जाड़ी पीसे है। बीच में बोलणा जरूरी सै तने तो। बीच में, कुणबा का सूं, कोए दूसरा कोनी, गैर कोनी आ रह्या। आई समझ में? मेरे भाई की बहू सै, कहूं कोनी के? फिर न्यू कहोगे, मन्नै तो कोनी चीज पसंद आवे तो कोनी खाऊं पीऊं मैं तो। मन्नै तो सदा अच्छा खाया। या मरोड़ सै ना तने ले बैठेगी कदे ना कदे। मेरी मरोड़ तो न्यू ए रहोगी, जीऊंगी इतणे लग। ए भगवान। तेरे क्यूं भुगड़े हो रहे हैं सारी हाणा? मेरे क्यां के भुगड़े होगे भाभी? और के तो? मने को बुरा कर दिया के? बुरा कर दिया तो अच्छा भी कौन सा करे सै मेरा? नहीं, मैं थारे बीच में आ जाऊं हूँ भई कोई बात कोनी, मेरी भाभी है, मैं समझा दूंगा। इन बाळकां नै भरोसा है, मने कह दे हैं जिद आ जाऊं, अर तू मांजणा मार दे है। के मतलब है भाभी? इस तै तो नहीं कह दे, मतलब बड़्या ना कर म्हारा घर में। ताती सै, कदे मुंह जळा ले। ओहो, चा तो या है बेटा, चीनी, पत्ती, दूध, कति सही है। विक्की बेटा, मैं आज के बाद में नहीं आऊंगा, देख। तम जाणो अर तेरी माँ जाणे। ओहो! ई देख मरोड़। चुप, चलो बैठ जा, चा पी लेण दे। चाचा, के बात होगी, थारे तै भी क्यूं कह दी के? कहण नै तो बेटा तेरी माँ मौका ए कोनी छोड़े। कदे तो काळे मुंह आळा, कदे पीळे मुंह आळा, कदे हांडी से पेट आळा। ये डायलॉग मारे तेरी माँ, शर्म आणी चाहिए, बूढ़ी हो री है, ये बात कह्या करें के? आखिर नै देवर सूं मैं इसका। फिर देवर सै तो सिर पै बैठेगा मेरे। याणी याणी सी बात करी जागा। बेटा, मैं तो नाम सु गर्मी लाग गई। होणी मैं चौबीसी आळा चौतरा, तो सिर पै बैठ जावां। तेरी माँ है ना, कदे कोनी सुधरे। चाचा जी, एक बात बताऊं तने। हाँ। चाह खिंडा दी थी। मने के करा बेरा भीतर जाके? वा ए चाह है ना, दूसरी गिलास में घाल के आधी आधी कर ल्याया मैं। बेटा, मैं जाणूं हूँ, जाणूं हूँ। भाई, छोरा हमारा समझदार है, पर तेरी माँ कोनी जाणी बता। तो या बात तो सोचणी चाहिए, गुस्सा में। इसमें फर्क के था, मेरे तो या कोनी समझ में आ री, वा ए चाह थी। अरे, जिस दिन यो फर्क समझ में आ गया ना, उस दिन थारा घर में लड़ाई ए कोनी होगी। पर राड़ बेरा क्यां की है? उसके ऊपर जाड़ पीसे है। अरे, या तो किस्मत बढ़िया है जो ढंग की बहू मिल रही है, जै इसी मिल जांदी ना, पकड़ के चोटी नीचे मारे रै देके तो बेरा पाट जा रै। काबू में आ जा रै। के तो मर जा के मार दे रै। उसने तो किमे कहो ना, उसे ढाळ मान जाए बेचारी। भाई, वा बेचारी के करे, कितणी क नीचे खींचे, कै साल होगे बहू को। उड़े जा है तो उनने कोनी जीण दे, उरे आवे है तो हमने कोनी जीण दे, सुण लेगी तो फिर टैं टैं करेगी। किम्मे कोनी टैं टैं करे, उड़े तमासा बणा राख्या था इसने। रोटी बनवा दूं के? ना बेटा, मैं जाऊँ, पाणी का टाइम हो रहा है, आज पाणी लगाणा जरूरी है। खा जाइयो, गरम गरम बणाण लाग री है मेरे खातर। किसे गुलगुले खाणे हों थे। कोनी रोटी खाणा। अच्छा। ठीक सै चाचा। हाँ, समझा लिए बेटा तेरी माँ ने। ठीक। ठीक सै ना, जाऊँ हूँ। हाँ बेबे, ठीक सूं, बता, तू तेरी सुणा। अच्छा, या बात भी किमे पूछण की है, सत्संग में तो चालूंगी जरूर। न्यू बता, कोड बरसी जाणा है? किसने कहोगी? कमलेश ने? ना, कोनी ले चालां उसने, कह दिए संतरा ने, वा चाल पड़ेगी। कमलेश ने तो ना गाणा आवे, ना बजाणा आवे, ना नाचणा ए आवे। खामखां उड़े बैठ के चुगली ए करेगी वा। और के, ठीक कहूँ बेबे। अर मैं तो इसी हूँ, मैं तो किसे की किमे कह्या ना करूँ। दादी। किसकै? ना बेबे, बहू जमा सूधी है, उनकै तो कांड्यां में समाण आळी है। दादी। और उसमें ही कमी होगी, फुल्ली कम कोनी। मैं तो कहूँ उनकै बहू आ री ना, इसी सब कै हो। काम करो म्हारा दादी, मैं दो। अरे के सै? वो के था दादी, मैं पढ़ण लाग रहा था, दीखदा कोनी? दादी क्यूं खसेला हो है? मैं बाहर पढ़ूं था जब बाहर आके बोलण लाग गी, इब आड़े आके बैठ गया तो आड़े आके। तो पढ़ ले, मैं के तेरी किताब खोसूं सूं, देख्या नहीं सब पढ़े तेरी। ओहो दादी, फिर तन्नै बात करणी तो बाहर कर ले नै। बाहर गर्मी सै, अर जब तो लाइट जा री थी, ज्यां तै बैठी थी मैं बाहर, तू चल्या जा बाहर। ए बेबे, किम्मे ना, पोता सै। माँ ए, ए माँ। अरे हाँ। ए, देखिए तेरी सासू नै। मैं काम करूँ हूँ भाई, कर लेण दोगे मन्नै किम्मे? ए बेबे, एक बार पाछै बात करूँ, पता सै, फोन काटूँ, फेर मिलाऊँगी मेरी बेबे का ना। अरे सत्यानाशी, हैं? दादी नै सूधी सीधी न्यू कह तेरी सासू, इसा तो तन्नै लखण सै अर इसा तेरी माँ रांड नै सै। बोलण की ए तमीज कोनी। जब मैं कहण लाग रह्या, मैं काम करूँ, असाइनमेंट यो मन्नै कल कॉलेज में जमा करवाना है, कल कॉलेज में जाना है, मन्नै कर लेण द्यो। तो चल्या जाइए, मैं के तेरी किताब ले री हूँ? बाहर चल्या जा, ऊपर छात पर चल्या जा, और बाहर तू कड़ै बैठ के काम कर ले। फिर ना खसिए तो तन्नै दादी गेल सै। मन्नै खसिए क्यूँ, गैल गैल तो तू आ जा दादी। खसिए भी मन्नै ए है। फेर मैं तो बूढ़ी लुगाई हूँ। उड़ै बाहर ना जी लागे तो भीतर आ जां। इब घर तै भी लिकड़ जाऊँ के? भगवान जाणै दुनिया के पोता पोती न्यू आगै आगै नहीं जांगे। दादी का फिर मार ले। जब मैं न्यू देखेंगे आड़ै बैठगी ना, तो बस इसकी गेल खसिए लगा ल्यो। फिर मैं ना जाऊँ इस ढूंढ तै। मेरे बेटा का घर सै, आड़ै रोटी खाऊँगी तो ठोक बजा के ना। ठीक सै दादी, मेरे गेल क्यों माथा मारे है? आकाश। आया माँ। आजा बेटा, एक बार बाजार में जाना है। तेरे पेट में गोली हो री होंगी, इब उतर जाएगा दम। जाया, बिना रोले के तेरी कब्जी टूटे दादी। देख, बोलण की तमीज देख, पतंगा सा। ज्यां तै तो इसा हो रह्या है, ना तो मेरे की ढाल आच्छा खा पी के मला डला रहवे, क्यां का दुख थोड़ी सै फिर ना। ए, मैं भी जाऊँ, न्हा लूँ, सत्संग में जाऊँ थोड़ी सी। तो बाबू, ताम एक बात बताओ, मैं जड़ै भी काम करण बैठूँ, दिन में आंगण में बैठग्या था, उड़ै आ ली गैल गैल। और कोनी पता सोचता, बतलांदी रही, ऊँची ऊँची बोले है। ऊपर जाके बैठ्या, ऊपर आ ली गैल गैल, नीचे कमरे में आके बैठ्या, उड़ै आ ली गैल गैल। बेटा, मन्नै बेरा है इन बातां का। अर इसे मारी मैं तन्नै पार्क में लेके आया हूँ, मन्नै तेरे तै बात करणी थी। और तेरी दादी मेरे तै न्यू भी कहती कि तन्नै जबान लड़ाई उसके गेल काल। बाबू, मन्नै किम्मे जबान कोनी लड़ाई। अर ना मैं इसा किम्मे बोल्या, काम करण बैठा तो न्यू बोली जाके दूध लिया, मैं दूध लिआऊँगा, जब भी दूध आवेगा घर में। तो हम रहे, सारा सामान लेके देण लाग रहे। बेटा, देख, मैं तन्नै एक ही बात कहूँगा। देख बेटा, तू समझदार है, मैं तन्नै समझा भी सकूँ हूँ, क्योंकि मन्नै बेरा तू मेरी बात टाले कोनी का। बाबू, एक बात बताओ, मैं माँ नै कहूँ हूँ तो ना तो माँ किम्मे कहंदी दादी नै, ना ताम किम्मे कहंदे, तो किसी नै तो कहणी पड़ेगी। बेटा, तेरी दादी का तन्नै बेरा है, जै गर किम्मे कह दी ना इस तै, तो या मुँह फुला लेगी, अर फेर अड़ै तै ठा के झोले अर बग लेगी। ये गांव वाले बैठे ना, ये सारे किसे नै कुछ कोनी कहवें, फिर आपां नै दोष देंगे। या तो ठीक है बाबू। ठीक तो कहूँ हूँ, पर या बात समझ ले बेटा, जितनी जल्दी समझ लेगा ना, उतना फायदा में रहेगा। क्योंकि तन्नै बेरा तेरी दादी का, तू एक बात बोल देगा ना, तो चार बात उल्टी आवेंगी खट देणी। अर उन बातां नै फिर कितनी बढ़ा ले रबड़ की ढाल, खतम करांगे ना तो फायदा है। तेरी माँ चुप रहे ना उसके आगे, कोनी बोलती नै। मैं कोनी बोलता नै। क्यूँ? म्हारै जबान कोनी, या हमनै जवाब कोनी देणे आते? सब किम्मे आता होगा। तू समझ जा इस चीज नै, क्यूँकि तू बाळक सै, तैं बोल लेगा तो वा ज्यादा चिंघरेगी इस बात पे। ठीक है बाबू। अर तेरे पे घर नै नहीं पढ़्या जाता नै, किसी यार दोस्त के घर नै जाके बैठ जाया कर, उड़ै जाके पढ़ लिया कर, अर नहीं तो मेरे पै 500 रुपये ले जाया कर अर चल जा अपणा, जाके लाइब्रेरी में उड़ै बैठ के पढ़ लिया कर। राड़ तै बाड़ भली होवे, जब न्यू बेरा आपां नै यो कुआ है, इसमें कूदांगे तो मरांगे, जरूरी है फिर उसमें छलांग लगाणी? जब तन्नै बेरा दादी तै किम्मे कहवेगा तो वा बोलेगी, उल्टा जवाब देगी, तो क्या तरकाओ उसनै? पैर छू बढ़िया, आशीर्वाद लेके अपना हो ली, किम्मे कहवे तो भी पैर छू के लिकड़ जा, अपने आप टेंशन में रहेगी, के हो रह्या है यो, समझ रह्या है? बाबू, फिर न्यू ए करूँगा मैं। हाँ, अपने घर नै भाई सुख शांति तै राखणा पड़ेगा, आपां न्यू काम कोनी चाले। इब तेरे तै मैं उड़ै कहूँ, उड़ै बेफालतू की मुँह तै लिकड़ जा, और फिर वो तेरी दादी किम्मे बोले, तेरी माँ किम्मे बोले, वो गुस्सा तेरे पे उतर जा मेरा, तो वे चीज अच्छी कोनी होवे, समझे? चाल इब घर नै, आऊँ मैं भी। कित गई? मनीता ए, मनीता, ए के करे सै? ए माँ, किम्मे ना करना, मैं पहरण लाग री थी। हाँ, ये तो पहर लिए ठीक सै, ये भांडे मांज ले। माँ, ये सारे मांज धो के तो इब टेके थे। ये देखिए, मांज राखे सै, किसे कै किम्मे लाग रह्या, किसे कै किम्मे। देखिए। माँ, तो इसका यो चिकणा है, उतरता कोनी यो, इसलिए है या। उतरे क्यां तै कोनी, जी लगा के मांज दिखां, चिमक्या होया तो। ठीक सै माँ, मैं फिर मांज दूँगी। न्यू तो बात ना बणे, ये तो किम्मे ना बोली, कोई सुआद आली बात कोनी। काल वो आकाश ताईं भी नरी सुणाई थी, फिर भी कुछ ना बोल्या। किम्मे ना किम्मे और ए करना पड़ेगा, जब बोलेगी। न्यू रसाई ना बैठे मेरै। मैं कह्या करूँ ना, गर्मी में ना हांड्या कर, हो ग्या होगा सिर में दर्द। इन्नै तै उन्नै दोपहर में हांडी जागा। हाँ ए, हाँ, पूरा जच के बैठगी। तेरे तै न्यू कोनी, अक दो घूँट चाह की बणा दे। माँ, मैं देख के आई थी, पर आप थे कोनी, बाहर नै जा रे थे, मन्नै सोची। दादी, मेरा सर दुखे था, अर जब माँ आके लेट गी। के गोळी लागगी तेरै? एक गाड्डी जबान मारे जिब तो किम्मे ना हो तेरै रै। माँ, कोई ना, मैं माफी मांगूँ इसकी तरफ तै। न्यू नहीं बोल्या करते बेटा। अर ल्या, मैं ही बणा द्यूँ हूँ चा। बणा दियो। और वे लत्ते धोणे थे मेरे, सत्संग में जाणा था मन्नै, धो दिए? हाँ, धो दिए माँ। उनकै प्रेस भी करणी थी। तो सूख तो जाण दे ना, तो फिर मैं एक काम करूँ माँ, लेके मार दूँ, सूख जांगे, मैं करूँ हूँ माँ। लेट जा इब, ना दुखता तेरा सिर रे। बहाने चाहिए, किम्मे ना दुखे है। अर गोली ले ले ना। ले राखी दादी गोली। गोली लिया पाछै तो आराम हो ए जागा। मेरे कोनी होंदा दादी। क्यों? 2 मिनट लेटी थी आड़ै आके ना, खा लेगी माँ नै। तो तेरी माँ के बता दवाई ले री थी तेरी खातर, गोली दे दी, सो जा इब। सर तो बहुत सही थी। आकाश। दादा। हाँ। के बात बेटा? हाँ? अरे तेरी आँख्या में पाणी, के हो ग्या? किम्मे कोनी। अरे देख, किम्मे बात हो ना बेटा, तू मन्नै बता। हाँ भाई, अक्कू? अरे नहीं बता, के बात सै? क्यों रोवे तू? मन्नै बता, तेरी माँ नै किम्मे कही है, तेरे बाबू नै किम्मे कह्या है? दादा, माँ बाबू नै किम्मे कोनी कही। तो? और दादी ये 24 घंटे खसी रखी जा। बेटा, तेरी दादी का थामनै सारां नै बेरा है, किसी सै वा। फिर भी उसकी बात दिल पे क्यों लिया करे? अर ये तेरे खेलण खाण के दिन सैं, क्यों इस गस्ती के जमलम पड़े तू? जमलम कोनी पड़ रहा दादा मैं, मेरा सर दुखै था, भीतर लेट्या था मेरी माँ गोड्यां में। अच्छा। गोली ले ली मन्नै, सर दबवाण लाग रहा था। हाँ। उड़ै आ के चैं-चैं करण लागी। फलाणा धिकड़ा, उड़ै तै ठा लेगी। मैं किमे काम करता हूँ तो 70 चीजां गिनू, न्यू कर ले, न्यू कर ले। काम करूँ तो ढंग तै वो नी करण दे। अर फेर उलाहना भी दे दे है, अक लोगां के पोता पोती न्यू आगै आगै नाचदे हांडी जा हैं। दादी मेरे गैल नाचदी हांडी जा है। देख बेटा, वा बुड्ढी है घर में, अर बड़ा आदमी का जो कह दिया करे ना, तो बुरा नी मान्या करे। इसका जिसा दिमाग हो ना, उसा ए बरतेगा। इस कान में कै सुण्या कर, इसमें काढ दिया कर। तैं इस चीज के लवै ना जाया कर। कितना बचूं दादा? बेटा, बचना तो पड़ेगा। अर तन्नै मतलब ए के है, तू तेरा पढ़ाई कानी ध्यान कर। पार्क में जाया कर, किमे जॉगिंग जागिंग करया कर। जब मैं सुख दाव है, पढ़ाई का घणा बर्डन ना लिया कर दिमाग पे। क्यां का बर्डन दादा? और वो भी पढ़ाई का बर्डन तो जब पड़ेगा ना, जब दादी घर काम कर लेण देगी मन्नै। घरां आंदे तो दादी का बर्डन हो जा, पढ़ाई का थोड़ी मेरे पे। और दादा आपनै बेरा है, पढ़ाई करण का मन भी जब करया करे जब घर में शांति हो। घर में शांति कोनी तो क्या करूँ? ना बेटा, तेरा कहणा भी ठीक सै, पर एक चीज तन्नै कदे गौर करी है? तेरे पापा तेरी दादी की बात पे गौर करे है? तेरी माँ तेरी दादी की बात पे गौर करे है? तेरा चाचा है वो हितेश, वो गौर करे है? तेरी चाची? कोए कोनी सुणदा इसकी, या भौंक के रह जा है अर अपणा मन बहला ले। एक बात और बताऊं, या ना लड़ै ना, इतणै इसकै रोटी हजम कोनी हो। इसनै चाहिए लड़नी है बराबर में। इब थाम ए लड़ो कोनी, स्याहमी कोनी बोल्लो। ना तू बोल्लै, ना तेरा पापा बोल्लै, ना तेरी माँ बोल्लै, अर ना तेरे चाचा बोल्लै। बाबू भी मन्नै याए बात समझावै था। बस तो बेटा, याए समझावै था ना, जो मैं कहण लाग रह्या ना। अर इस चीज नै काढ के फेंक दे, क्योंकि तन्नै आगै कामयाब होणा है। अड़ै घर ए कोन रहणा। अर हम खेतां मैं कूट पाड़दे हांडां, तेरा पापा प्राइवेट कंपनी में काम करे, तो न्यू चाहवां ना हम भी, म्हारा बालक भी को सरकारी लागै। तो बेटा पढ़ेगा जिद ए लागेगा ना। चल, अड़ै ना बैठै टेंशन में, खड़्या हो। चल मैं घुमा के ल्याऊंगा तन्नै पार्क में, आज दोनों दादा पोता हांड के आवांगे। अरे, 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 अर जूस प्याऊंगा तन्नै आज। ठीक? क्यां का पीवेगा, मौसमी का के? परहेज कोन करी, देख ले, इतनी मस्ती है। माँ। हाँ। के करण लाग रही तू? लत्ते घालूं हूँ मेरे। के बात है, कित जा, हरिद्वार जाओगे? किते तो जांगी, यो घर छोड़ के जा सूं। घर छोड़ के जाऊं हूँ? के बात है, इब के हो गया? हो के था, ना तो तेरी बन्नो काम की और ना मेरी औलाद काम की। किते वृद्धाश्रम में चली जाऊंगी, दो टूक टेम पे तो खा लूंगी चैन ते। चैन तै टूक नै, उरै कूण खोसै भाई माँ तेरे पै? उरै भी टेम पै मिलै रोटी तो। हाँ, रोटी टेम पे मिले है। मन्नै इस घर में न्यू ना लागता, अक मैं सासू भी बन रही हूँ। आवे है, रोटी देवेगी, चुपचाली चली जा सै। कोई मतलब ए कोनी बोलण बतलाण का। घर में 2 मिनट कोई बात करण्या भी हो। कोई ना माँ, मैं कह दूंगा उसनै, अक बतला ले तेरे गैल, ठीक सै? हाँ, बतला लेगी। किते ना जाइए री। तैं उरै इन्नै काटे जा, उठै माँ जबान तै मन्नै काटण लाग रही है। इब के हो गया? के हो था, कपड़े घालण लाग रही है, न्यू अक जाऊंगी। क्यों, इब क्यों जावेगी? बेरा ए कोनी यार, सारी उल्टी बात करे है, बेतुकी बात करेगी ना। मेरे ते कोई बोलता, वा आवे है, वा आके धर के रोटी चली जा है, किमे काम हो वो कर दे है। न्यू मन्नै कदे न्यू लागदा ए कोनी इस घर में कि मैं सासू हूँ। तो फिर और क्यूकर लागेगा न्यू को? तेरे आगै कोई बोलदा कोनी तो इसे तो लागेगा अक तू सासू है। एक बात नोटिस करी यार मन्नै। के? माँ भीतर के बोली है। हाँ। न्यू बोली मेरे घर में बहू है अर मन्नै कदे न्यू कोन लागता कि मैं सासू हूँ। इसका मतलब के होया बेरा है? लड़ाई करण आली चाहिए उसको। तू एक काम कर, माथा माथ ना मारै, मैं समझ गया। देख, माँ का बेरा के है, उठै जा है ना, उठै जाते माँ नै चैं-बैं चैं-बैं चाहिए, उरै आवे है, उरै चैं-बैं चैं-बैं चाहिए। तू एक काम कर, तू माँ गैल लड़ाई करया कर। फालतू किमे बोलेगी नी, लेकिन हर बात पर लड़ाई करया कर। मन्नै लागै है, यो घर सुधर जाएगा न्यू। फिर लड़ाई करया पाछै कदे और बखेड़ा खड़्या हो। अरे नहीं, किमे लठ लाठ ना मार लियो आपस में तम। लड़ाई किसी, जबान की लड़ाई, जो लुगाइयां की लड़ाई होया करे ना, वा करिए। ठीक सै, तो फिर रह जाएगी घर में शांति? यार, मेरा तो आइडिया है देख, बाकी तो भगवान नै बेरा। तू करके देख, मैं खड़्या हूँ उरै, मैं कित जाऊं। भीतर कपड़े घालण लाग रही, उठै पहुंच जा। ठीक। के सै है? यो ठा के झोला चाल पड़ी, और तन्नै काम कोनी के किमे, हैं? और रोटी खा ली, वो भांडे पड़े हैं, उन्नै कौन मांजेगा? तू मांजेगी, और के मैं मांजूंगी? मैं क्यों मांजूंगी? नौकरानी ल्या राखी हूँ मैं तन्नै? बहुत बर्दाश्त कर ली है, इब मैं चुप नी रहूंगी। हाँ तो क्यूँ रहवै चुप है? बोल नै, मैं तो चाहूँ ए न्यू हूँ अक तू बोलै। अर देख रै टिंगर, क्यूकर बोलण लाग रही सै। अर तेरी ठोड़ कोनी, ना इसके दो चार अच्छे धर दे। धरबड़ा दे, सुन्नी हांडूं सूं मैं? अर यो सांड छोड़ राख्या है तन्नै। रुक जा ना, तू क्यों लड़ाई करण लाग रही है यार? के सै है, बीच में बोलण की जरूरत नी। अर तन्नै तेरा टिंगर जाम राख्या नै, तो छोरा मन्नै भी जाम राख्या, सोच लियो थाम भी। अर तू घणा बीच में ना बोलै, कदे रे माँ की सुपारसी आया हो। तैं इतना क्यों बोलण लाग रही, पागल हो रही है के? मन्नै कह दिया है नै, बीच में बोलण की जरूरत नी। भीतर हो ले चुपचाला, ना श्याम नै टूक भी नी दूंगी मेरा तलाक की ने। हाँ, तू यो पकड़ तेरा झोला और चुपचाली जाके रसोई में काम लाग जा, बढ़िया रहेगा। ओ सुन ली है मंत्री, बढ़िया रहेगी। अच्छा, इब तू बतावेगी वो काम करूंगी मैं? तेरे बाप की नौकर लाग रही हूँ मैं, तेरा कह्या करूंगी? अच्छा, तेरे बाप नै मैं नौकरानी छोड़ राखी सूं आड़ै? फालतू ना बोलै। फालतू तो तू ना बोलै, तेरी हिम्मत किस तरह होई मेरे बाप ताईं जाण की? लागै सै किमे ना किमे करवा के मानेगी, न्यू तो कोन टिकै तू। सर में दर्द कर दिया तन्नै तो, रोज का ड्रामा हो गया तेरा। के कर सकै तू? निरी भौंकण भौंकण की है। वो कह्या करे ना, थोथा चणा और बाजै घणा। मेरे ख्याल तै न्यू कोनी मानना तू, तेरा तो थोथ मैं दिखाऊंगी। जा सकै भीतर, फोड़ूं तेरा भोबरा। जीणा हराम कर राख्या सार्यां का। हे भगवान, माफ करिए। बीरण के सोचेगी, सोचण दे जो भी है, कम तै कम इस बार नै डट तो जाएगी। चाहूँ तो मैं भी न्यू ए थी अक लड़ाई हो, फेर या तो किमे घणी ऊपर पहुंच गई। अनिता, इस तै पंगे ना लिए, ना तो मुश्किल हो जाएगी। या तो बहुत खतरनाक सै। बर्तन धो दे, साइड साइड धर के नै।